Chungbor kilim nangde makshe jihde ashi jihlah, isanü tamkhüntamnüde ha münchi thsungkheaknü alakhi nangde, apinü kim kambuk isa kilim nang müngühjihbah, akinrü tsührü ching azabah, ha ju münchi lukup mütsüde isa ki kim müngühjihde thsungkheak, akhuhbe ching chungbor kilim yang kilim makshe jihde lah. Mutuklode kheaküshe isa lünnü isanü lümre jihde lakhi, isa ES Executive Secretary de bebah le, ha ching pastors bo, leaders bo, ha ching azürü azorü akinrü tsührü bo, küdükhüh ha münchi ching azadünü, isa alala kilim akhuhbe thsüde, isa Yimkhiung Baptist Borü Amukhungdo tüsho, isa Mission Center YBBA hode, Jisu Khrista amuzho thsüde. Inü khihni lude bu münchi anangde kheahchoh. Yimkhiung Baptist Borü Amukhungdo, Mr. Royimkiu, Church and Mission Promoter, YBBA. Penkhiam mungki münchi. Binkhiu, Mrs. Kerala, Christian Education Secretary, Changyipu, Mr. Lakimon, Church and Mission Secretary. Order of Program, atanki, khülang, atanki tamkhüntamnü, Mr. Chuba Yimchungrü, Youth Secretary, mahnye, atanki khünkhi, chikya pabukya tinye, mahsam, hingan nangkibu, Pastor, phi, makshe yu thabü, Mr. T. Chuba, Finance and Development Secretary, number 2, Belo Luki Yu, Totoku Baptist Borü, Borü, atsü taküm, Miss Senla IC, tinye, Penkhiam Yu, Mr. Royimkiu, Church and Mission Promoter, Dija Chubu Yu, alo chiki kün, Chima ini kak triak triya, makshe tamkhüntamnübu, boto, khihni lude bu münchi anangde labah. Khülang, atanki tamkhüntamnübu, Mr. T. Chuba Yimchungrü, Youth Secretary. Tamkhüntamnübo. Küntsürübo, Yimchungrü kürübo, kede künde shi tamkhüntamnübo tsübi lang. Ara, künde künde kyan, ara shi tamkhüntamnübo küntsürübo, kha, münchi kinü shutse, de luda choki, Ato chungu tümü ye chak. Isanü chungu committee de kün kalang nü, kün kalang sa nü. Kün shi kalang chak rubber chak kün ye. Müngühjihpü isa Thrünrü Thrünpuh nü mung achangbe chingnü shichoh. Khihni alim kim atsü daknü mihtsürübo ki müngühjihdo. Isanü ha münchi atsü dak thsungkheak nü ki mushu kinangde. Münchi dinbebe Mrs. Kerala, Christian Education Secretary. London Bedi alaki isa Executive Secretary Reverend Dr. S. Jaku, Amukhungdo staff bo, tüsho isa Shamator kiuto nyi talaki bor bo chingnü arübah la. Aching Mr. Royimkiu tüsho Mrs. Ashila, beer bor bo tüsho goyor bo, Christian High School Shamator teaching staff bo, Central Church akin lüzürübo. Ön kire, amün chinga lato. Nüsa alala Amukhungdo rhimo yangkhode asühde yangkhichoh. Tüsho müngnü ato plan sishia. Makshe yu thabü. Tsüde yakya chukha. Mr. Royimkiu, Church and Mission Promoter. Amukhungdo ching isa rukhüh tanki pütsüde. Rümbonü abi chikito. Amukhungdo tüsho Amukhungdo poko por bonü mikha inübü laikhinangde. Abi mika khyangto, abinü asühde, rangdung shubah lang ajiba, khihni, rang khihni kungde, abinü Amukhungdo ching tanki tato. Isa rukhüh tanki dara shuki, abi kya samba atsüta ali kalang isa, 1,160. So, abi yo graduate. Lo si so, so isa office so de, abi gile, makshe yu, envelope kalang, 1,05,000. Tüsho abi kilim, lo tüsho, tüsho. Nünü isa mimide tümükhüh tümü alabah thsungkheak rungkheak khülang. Tüsho ayangkheak de Mrs. Ashila. Api le ide ayangkheak rungde, ifi nimungde, amukhung kasing shung ato shi moshi. Makshe de tsüngkheak khülang. Yes, sir. Kami de tümükhüh khülang. Ajing alis khülang. Commendation, asing isa sir ode, kheahbanü asing sir. Ajing commendation certificate la, friends, ang kita ina ako de ching kheahbanü. If you practice more, ang certificate of commendation. This certificate of commendation is hereby awarded to Mr. Royimkiu, Church and Mission Promoter, one year. Myanmar Post de tsührübo nü tüsho ini offering, I think 75,860. Ashe, aye, yang ini. Isa turn na, na ina sa. Aji, sa, kakra, teknik ba, sema kra. Kila ji, aji ko ji ba da, ala ala ji sa, ala ala ji salam. Makshi, nüsa shi mo, nüsa ki at, nüsa shi da si jo, nüsa, sa do mo mo. Nüsa tsü ra shi mo, ka di je ki ni, kam ki ye, ki ni ko mo cho ka. Shi ju bo lo ching. Abi ne di je shi mo da ki nüsa mo ki ala. Sa, chumbu chumbu sungchang na, abi tiar chito. Me a tiar la mo sungchang na, ki beti to sungchang tiar chito. Sa abi ne chumbu abi chumbu chito ne sa ne na, chumbu ne na, mak shite. Amu tene ki tiar la la shi na pa na dia de. Sa abi ne, abi tiar ne bu chumbu chito ne, ala la ne chumbu de mo ko yimo. Chumbu de mo. O ti ta ya. Kini, abi, kam tinye, kini truck tinye ara ki bolo ching. Tek dem sho abi, kam muchui. To. Kam three li la gala. Titi shi isa ching. Mission Board bona abi, kutam ching. Rishi dia no, ni san sama. Ni san la mucha. Dele kutam ching ki. Aji kiching kiching la la she chungmo chungmo ba. Kiching kiching la la she chungmo chungmo ra. Dai chungmo na, chungmo na ma chungmo shang. Nüsa ni kiching ki chungmo. Chudang ching chu abi, abi yang bu abi shang bu ta ka ta ki la la she bu ta. Nüsa tang ni dang chungmo de la she ki ta sa ba de de bu shi ta ki. Isa ki de, abi nangchi. Ching ki de de lu dar cho, bak sha. Isa, Sotukur na isa na ati lang ati ja. Dedi she, nüsa laki, kishe ja she, anye yam, anye yam bu dak de, lum ki da shi, mak shi de, di ki, akyam se tam ke. Metro Chinato, asa dak de, Miss Sena Anson. Mister Rondu, short and program. Inji de laki ini NBCC de sa kuchang ini secretary. Jua jing sana dan ini akin ji de laki. Isa yo sir, Reverend Doctor H F Hanibe wale, wale Gestapo, so, haching ini, puro bochung na gede gede. Arde, so, Sotobor Baptist, puro chine, sa gede gede, so, gede gede ro, miam ren gede ro. Sa wale ini, ari matse, so, asa sede de, ini ching biru ki, so, ka, yu, ka ki, so. Kide rangyang, kilang hanji lari kide. Ato shi mutu ni, tadi shi. Kembo ne isa ju kim kere ching, abil ki ching ke si so. Kembo ne, alo mi shi na mutu ni la la shi, mo di ju, di ju lang, kembo ne. Chongbo ki nila, isa ni she, dobo de tam tam ching, lam ki chi de. Ku ju she la mung, ni chi ching de za la. Ching a zin de mo, so lang lam ki zan de de ki. Ju she, ta yung zo. Ya mo mo do ching. Mi ka gyo cho gi, ini, ibe sha ki ya. Ki de so, ni ni ma mo do ching mo de ki. Ha do. Tu mo de. Ya ki ju ku de na ni mo sha la. Ni ro ching. Abinü hanbah e, yu mungre zo da rütünü, khide de zide lang do. Tade she ki, ashu lim bia. Mo de, yu ro chile da, 2017 ching lang yu do, Reverend Zetsang yu la chige. Tade she ne, sung lo, 2018 ching. Azar lo. Azar so ki, alın rübo leader, mungze, hadi, mungze de she ki, isa ES sir, Doctor HCM de wale. Khide ani khin chidela. Isa azürü, tüsha atsani sungsung de larü, tala lasi ki, tümü kim ching, tümü tabia, khide ching tsang la luba, ta de, ju mudri de, kinung kura ardo, khide, asela, nisa jang na, tümü bürü chak khide. Atsübo ine ju hamba le, kusu ge mün ni wa dra la. Ada na ko singa da su ya. Ko la na wa mi singa la la she wa de ju lumba. Ya ke ki de a ke mu la la ko de shi. Aza wa la su ge alomi ching, ki de la wa ne. De sho, mu ri sha jin chung be, mu ju mi bu. Ju kije lüm ching she müla, de shi aza wa kije kaching, isa ju mung ru ju no, de shi isa sir, za wa la shi, isa sir, iya sa la shi, ani lu shi mung ki kya chu ki, isa ni shi ki de shi mung ye de la, de shi ani, alomi ching, ki de la de we na, ju re kya chu ki shi, a zi a hi de kya kya lo, ki de makshe de, bi ye sha mi kya kya lo ki shi de de, ju ta ki de cho. Kuburbo, kya ke sa, sir la yung sa la ba she. Abi sha mung sha ki, ki sha hi, kuburbo. Ki de mung mi yue, so da mung da. Pastoral ministry jang ki, isa sir la yung, abi amu da ba, de lung da la kya. Kuburbo de abi ju ki de humble, me jira ta la shi ki. Abi kya kya ki de la ju yung ki, isa ma ko de ja wa, to mung ki. Abi ni ma shi ki de, ki ya la zu, ni ki de ne mung de ju lu wa so, ki de makshe de ki. Ju thaki ju. Kuburbo ju a, itum ni ma za ki na ki, mu cha kam de to so. Isa youth secretary je, sir, ju ma sa la je. Ki de, a zi, de jo, kum chu jim ju a ki de, zi de a la ki sa nung de la ba. Abi ya za ba. Ege, mu cha la, mu cha la, de zi ne zo lo jo. Ta la shi ki, ha zi mu ju ba la shi ki. Ni sha na. La mu mu bo. Ta la shi, yung jo, chu chu wo, kre kre. Ni sha ni shi. Kya kya lo wa de de ki ju shi, kya ki jo, a jing, a ta be tsi de, de mo mo la, ta a de ju ki de de la, de mo de, a mo ko sing la ju ki ne pa su ko tru, a de tsi de wa ta, sa de tsa mo de ke, ki de mo ja ka mi da ta ju ta do, ta ja ke ki ri za wa lo ki wa, nimung tang awa dara sheki de, ebo lung tu, na ko, a de a de la. Funeral service sheki de lo wa, nimung di sheki de lo wa, na lung kam dara so. Sheka, tu yi pa su wo ja ta ki zi, yi na ri ka ta lo ki de, a de she de, a se she, a de she de ni de la. Ka da ta la she de ko na lung ba de, yu mo lung, la ma de la. Mo to mo de, rega ki jo a, mo de, ki yak ching, alomi ching la se li a de la jo. Pastoral ministry ngi zaba. Kisa kya ju kinu kulam ju kya. Nimung samri kya kalam la ju kya ching shi, rikya ru shi, shi ne ta ko ba mala. To mung ki, ju di kya ching sa la la she, nüsa nü mung lo de, tam nang ching, lam ki chang de de ki, nüsa ki lim prayer request ta wa ji phi wa na. A ching, i ya se la, i se la da chu ki, nüsa mung na, kya ki she, i ya ki, ki mo bre, a mo ze, kya ki tu ne, ju ju a, ki lim, ki da la she, a tu bo sa la she ki, mung ni shang tu sho, nüsa ne i lim jang, mende na makshe de, mathade, nüsa samma, nüshe tsüde, ki de, asa tsüde, acha tsüde. Mr. Lakiumong, Church and Mission Board Secretary. Mission Board Mother, in can, Lakiumong, ya, cuma ne, ki de sama shi, de mana. Nüsi jingdem thare la kena alala makshe thare ne, isho binchang yu thare ne hadi, tüjua le bashia sha no. Tüshe, isa alala Thrünpuh izirwa, Thrünpuh yamlarwa, chumana Thrünpuh yaki to le. Isa alala, farewell gin chingdang, isa aning alarbo, Thrünpuh yamlarbo tsü alala shi. Thrünpuh yamlarü kambularbo tsü alala shi. Isanü lümkhichoh, jide larü tsü ala. Ishi, nimung khülang i nimung arüba. Khihni shuki, inü shimo atsü shimobe tsü ala. Inü arümchanbe tsü ala. Inü mudung jide shimobe tsü ala. Inü thiyuro labe tsü ala, dikhi shu. Hadürü nimung lang, bu, de isa alala lümkhichoh. Tüdürü mülümkhichoh, juju akisa tümü, kede explain mütsü, tüshe, isa alala ne mu de judor judor. So, sumona, akhi ke. Ode, isa long chamasiba. Khide, isa tümak she demu chi amala, demu de mensi, isa binchang, Lakiumong shi tsiki ne. Tüshe isa alala mung mung i ko sidi. Tüshe isa alala ne lümla kya ko sidi. Ine khülang hamba hari ko sidi ma sho. Actually, worth remembering. Isa limza atsübo lümkhitlo khi. Alomi ching isa alala she lang she alomi ching kyokda ki sunda ki mi zü mala de la. Roman book ching chan ki la. She lang she perfect mala. Isa alala shortcoming la. Jumonü mi zü ahi, donü mi zü re kaka, yari amü zü ahi, do, chit sho, atsü na amü zü la ahi, do, chit sho, mi zü re yari nü. Atsü a lüm, lümshe mülümkhichoh. Yo, khyakabo, isa sami khyakabo, ayang mo thagi lang dünsa. Tüshe mihtsürü kya amü zü ba sho, ai do lisi khechoh, sho alala ai ge. Tüshe khire ya. Sho ju opposite ki. Isa alala, isa yo journey ching, isa yo ministry journey ching, isa hangbung journey, isa limza alala ching abuh. Atsü dak isa le lümkhitlo ki. Khire isa mission promoter, isa binchang mission. Isa shimo yam ching a. Kam thinye isa roga amü hungbo limza ching abuh. Atsübo lümkhitlo a kya. Rukhüh sü zade shimo darüki lümkhitlo a kya. Atsü ju lang isanü positive lümkhitlo a kya le. Chamachi ju isa alala mü mi kuro ba. Chuma ne lang. Khire isa mü kha ju aki ke chamachi müla. Adan farewell münchi, abi sung jang aso basi soki, 26, chaka arin so hapta hani mung la. Tüsho i ju juni mung ju, or Christian ki da adung dong münchi ching lu besi da kwa ba ala ki ne. Imba dong sing kana ki ta sak la lung ja. Ki di sa di juni mung. Ki sa di ju rep de den ji ki. Tale ju sing ju tale ju i dum si bu la ki. Hadi idimüsü bürüba shok hadi, halang lümdala ki, Thrünpuhnü lümkhilang ale dümüshung sho, farewell dala la she, seke binbale jide sho ki shoruba disa le, lümdala sho ki, farewell yo münchi sala she, ribbon sima le, khire sho ki, mungkin shakba sho ki se, khire sharing service de ki lümkhi ki de, Thrünpuh ki lümshe makshe de, isa, na, isa bo lümkhi la. Khire isanü chode de shimo yam ching de isa ro shimo darü. Isho chode de, thakhi kya achak de, isanü atsü lümbe ju de ma isho. Kam thinye. Sede particular ra abi kheak kam thinye dikhi cha. Abi lang ra, abi kilang khacho de lama. Desi isa alala. Rukhüh staff to, tüsho borü ching rukhüh tankirübo. Rukhüh amukhungdo rukhüh borübo. Isa khin ching abuh, akin ching abuh rukhüh tsüdarüki. Shimo alala ching abuh rukhüh lümkhi tsüdarüki. Ai, jua mulong sangsang la, mukuk la laba de de shi, rukhüh mulong ado thsübah shimo darüki. Amukhungdo bishi Israelnü khaiki nangde. Isa khülang ching kim bishi retire thsüki müla. Atungpuh shimo thsungkheaknü retire thsüki kim bishi müla. Jumonü isa thsungkheak abuh Atungpuhnü tümü kim jichonü. Alala abinü apuh la ki ching abuh thsanü kim jicho. Hadürü binkheam lukhi münchi chinglang, farewell münchi hadürü chinglang isa ki tümü remind thsücho de thasho. Isa service ko. Isa tanki shimo alala, kim ki isanü amukhungdo ching kheak banü. Isa münü shimo darü. Arü khah chingnü isanü arü limbeki, arünü shimo darüki, zokheamki kheaknü isanü shimo ki lo darüki. Khristan marüchoki thsungde, amukhungdo borü alala dangit laba, mihtsürü müthriachihde dangit laba. Judürü alala ching abuh isanü thiyukhean amukhungdo, Khrista borü, kuhi, Khrista borü thsungkheak isanü thiyukhean thsakham cho. Judürü alala ju Thrünpuh thiyukhean ato thsakham ki ching arü, isa alala kim khülang ching alacho. Isa müngisha hi do shimo ba, binkheam nü kham do. Khihni isa azabah le kam küdükhüh tanki chonü. Nünü kam khülang mahne tanki alala shi. Kam khülang mahne ju Khrista thiyukhean ato kamshihpü thiyukhean isanü müchinjicho. Isa rhangdung kheaknü, isa tanki kinü, thiyukhean amütsü mükamabah shibah, Thrünpuh thiyukhean ato ju. Jumonü isanü kam küdükhüh, kam sükhüh tanki alala shi, ashang tanki alala shi, Khrist Thrünpuh thiyukhean ato kamshihpü thsungkheak abuh shimo choki, isa kimshi isanü ju thiyukhean atsü khülang kamshihpü isanü mürang ni shimo ya. Nüsa ministry, tüsho nüsa ki mo alala ching Thrünpuhnü müngühshang de, nüsa ki ngela, tüsho muzuk lode lang kaching, münchi ching nüsa arübo lang yung de shi. Ha münchi ching kükü akin nüsa arübonü, lamlam de arübonü, nüsa ki imang shi kide makshi de ngela, tüsho aching nüsa Mister Royimkiu, tüsho ayang de imang shi kide makshi de ngela, kam asha nüsanü, amukhungdo ki mo yaching, nüsanü Thrünpuh la achiki nangde, nüsa mulong athrün ki shunü lang achiba, nüsa Thrünpuh atsü, nüsanü ministry Thrünpuh rütsü yang, nüsa yang kok ishe kide makshi de kanyela, nüsa kok ishe kide cho. Luke 6, athrün 24, tüsho athrün 25, tüsho 6 ching. Atungpuhnü akhiung Ro yimbe tsührü nangshang, tüsho akhiung Ro yimbe tsührü kümshang. Atungpuh miro akhiung Ro yimbe tsührü kheak yinshang, tüsho akhiung Ro yimbe tsührü kheak mütsümshang. Atungpuhnü akhiung Ro yim kheak mulongde kheakshang, tüsho arübe tsührü ki mungtsü jihshang. Aji isa tamnü miki laba, isanü tamnü nü süba roko nü müsüba, tüshe ching.